Tiqpov parmawr dzoerlar marsiq de, aqduimaf aqkaqzaq deuq-eu de, ngeur dzaeq aqduimaf kalizaq deuq-euq nymrcif yawduimaf-aer narhaq, ya narhaq paq-aer ghae-eu, ya dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae lawr. Nar ngaq-euq aryamq nar, YouTube paw live sawq dav-eu laer aer-eu teu nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu kalizaq-euq daefzir, marjawv ni ghae-eu kalizaq-euq daefjeq daefkawv garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Nar teumirnae tiqpov heugar YouTube paw ya hawluf yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvkeuv-aer nuisar of of-aer daefluf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer ardanq bae-eu dawq pyeuf ma de. Nymrcif nar, aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, yaef deuv tiqdeuv-anr khawvlar nga nae yaef deuv tiqdeuv, khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq Miqyaer nae ciqgor ciqtur-eu jeq za-eu lawr, Miqyaer nae ciqgor naeq gar ciqtur naeq gar za-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar ma de. Miqyaer lafkhoer khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, yawtsaq yawdawr baqda mirnae, khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, Miqyaer aqyawf-anr bae guiqlanq bif-awr, Miqyaer aqyawf-anr bae-euq ciqtur naeq-awr, Miqyaer aqyawf-anr bae-euq tiqpov par ciqgor naeq-eu gar yaza mae laer-euq aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae nymrcif ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Nar teumirnae, heugar YouTube lafkhoer-anr anrlar-euq lawr, aqgeu aqsur sur aqjawr-eu ngeursiq anrlar-eu deuq lawr, nymr keuvni aqmawf anrlar-eu siqlar teu baqda mirnae ngar jir ni-eu Facebook paw cae laer yajanr dav nga de. Heulof maqngeur nar, maqmawr lar nga lawr. Heulof maqngeur nar jeq lawr, aqcawq jir maqmawr lar baqda mirnae ngar jir cae laer yajanr nga de. Aryamq mrcir ya zmq nga. Ardanq bae-eu baqda mirnae, Facebook paw lof maqdur nga lawr. Facebook paw nar pan tiqdaef-aer nae khawf ni-aq 14, 15 ghaq laer tiqpov laer caev dav laf nya mae. Aerkhawf ni YouTube paw nar, tov-aer maqngeur nga. Aryamq mrcir zmq-awr nae sawr mirtsaq maqngeur nar maqdav ler-eu baqda mirnae lawr. Nar ngaq-euq Facebook paw, Facebook laftav paw cae dav-eu laer-euq cae ghae-euq laer-euq lor janr janr jawr ma de. Ngaq-aer yamq jeq zmq nga. Ngar Facebook nyiq hmq janr taq baqda mirnae, nyiq hmq-anr lof ya cae dav ngar lawr. Page paw tiqtsanr hawr nae nar, teugar ngaq-euq profile paw tiqtsanr laer cae dav ghae-eu gharduq janrluf ma. Nar civ yawmuiq maqgar tiqjeq nar, page paw cae dav ghae nar nyiq tsanr smq tsanr laer ir nya-eu nga tiqpov taef-aer lawr. Nar teu nar khawf ni-aq guiqlanq tiqjeq pyeuf ngar lawr nae. Cae dav dzeur ma de. Heugar lar-anr taq-eu, ngar lar-anr taq-eu mirnae maqsiq, aqsur sawr-aq lar-anr taq-eu mirnae maqsiq nga de. Jarlif ardeuv aqtir huiq gui-awr nae ardanq bae ma lawr. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr baqda mirnae, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqdui ha nyaefzif taq-awr aqdui ha daef-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq maqaer, Miqyaer-anr jan tsawrhaq deuq maqaer, myavnav-eu jeq jav-awr, lawr maqtsaq maqtsanr-eu jeq janrnaeq laf mawf-eu baqda mirnae, aqdui ha-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar-anr yadaq coer-eu, daq coer or coer-eu daq nya or nya-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq-eu nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae nga, mqtav mirkhanq maqngeur nar Miqyaer mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir pyeuf-eu baqda mirnae mae. Marjawv ni ghae kalizaq-eu daefjeq daefkawv aqjox ghae-eu daefzir yapyeuf nga. Iqnan-aq ngaeqlar-eu teu nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer-anr yanyaef zif-eu tsawrhaq-anr tafler-awr nae, iqnan ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Khaeq-eu khav gar yadaq-eu aer teu nar, yawqha-eu yawlaeq mr-eu baqda mirnae khaeq-eu yadaq-eu khoer-eu nar, taqmaqdaq ngar nae aqcawq myawq khoeq-eu baqda mirnae, aqcawq daqnoq aqlaf-anr maqir keuv-aer aqcawq nae bi nyaef za-awr aqcawq nae bi diq-eu, lawr heugar khaeq gar yadaq ngar nae khav gar yadaq-eu aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawf yawlaeq jeq mr-eu baqda mirnae aqyawf khaeqnaeq khav, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-eu, tov-aer ghae gar-anr aer keuv-eu maqngeur. Aerkhawf yawtsaq yawdawr jeq mr-aer jawrgar-anr, yawmuiq jeq mr-aer jawrgar-anr, yawmuiq muiq-aer daefdaef-aer jawrgar-anr aqcawq khaeqlar khavlar gar yadaq-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, guiqlanq huiq-eu mae jeq. Maqmuiq-eu jeq mr-awr, yawdoer jeq mr-awr, maqtsaq-eu jeq mr-awr, maqtsanr-eu jeq mr-awr nae aqcawq nae diq-eu, aqcawq nae khaeq-eu, aqcawq nae khav-eu gar yadaq-eu, aqcawq nae geur-eu tiq gar yadaq khoer-aq taqmaqdaq pyeuf nga. Taqmaqdaq. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, aqyawf yawlaeq aqyawf yatawv ir-euq baqda mirnae lawr. Aerkhawf, yawmuiq mr gar-anr, yawmuiq mr gar-anr, yawtsaq yawdawr jeq mr gar-anr, haiq muir-eu jeq bi keuv ir-eu laer aqcawq nae janrnaeq laf gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq gui-aq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer nga lawr. Jeq maqnga lawr, jeq miqkhoeq anrlar taq-awr nae miqkhoeq khoer uvlar taq-euq khoer jav-eu baqda mirnae nya. Aqkar ni shawr paeq nar gawr, ngaq nymr kaq taf tsawrhaq bae le nae ya ngaeqnaeq le nga lawr. Aqyawfmaf heulof-aer huiqlar-euq baqda mirnae lof-aer, miqkhoeq keuqdof taq-awr nae miqdzaq uq uq-aer keuqdof taq-awr miqkhoeq laer duqduq duqdur jaq gar tov-aer huiqlar-eu mirnae, miqkhoeq lof-aer shu mawf-eu lawr hawr nyiq ngaq nar ngaq gharduq nar cir maqsar mir-a lawr. Mirnae har ciq ceuq lar nya. Tiqjeq maqnga de. Laer aqgar ir keuv mae. Khaeq-eu khav gar yadaq-eu aer teu, aqcawq yarkhaq dar gar yadaq-eu, aqcawq diq gar khof gar yadaq-eu, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer janr gar yadaq-eu aer teu nar, yawmuiq jeq mr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr pi-awr aqdui ha Miqyaer lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr daef baqda mirnae, yadaq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, uqshoe guirzeur yaq jarlif ardeuv lafkhoer nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer nga. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Aqjeq baqda mirnae nga, mqtav mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aermawf dawqtsuif nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu jawr khawf ni-a, mirtsaq heu siq maqha geuf naeqlaf-aer aqdui ha-anr yaeqbawq saerlu-aer janr naeqlaf nar tiqjeq maqngeur-a laer nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngaejawr aqyawfmaf-anr of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teu-aq, dawrnaq-aer jav garkawv-anr tafler-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, Miqyaer mirkhanq-anr jawr nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq jawrler lar, jawrler nya, jawr nar lawr. Heugar maqkeuv ler nya nga nae, aerkhawf tiqjeq dzaq-anr ngaejawr, Miqyaer-euq mirkhanq laer ngaejawr nyiq tiv-anr jav-eu laer aqdui ha yasiq nya paq-aer-eu mae. Yawbae tiqtiv nar, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer mirkhanq keuvle dzeur-euq gar dur mae lawr. Nar, mirtsaq naeq-aer daef taf-eu lawr, mirtsaq naeq-aer daef dzoer-eu heu nar heu aryamq lafkhoer yar keuv nga. Nar nyiq tiv tiqtiv-anr keuv nar khawf ni-aq, nishawr pae aqkar maeqhu paw Yeqsur Kali zafkale-awr, Miqyaer-euq mirkhanq aqdir aqmar mirtsaq khoertav zafkale ngae keuv khoerngae yamq-anr bae, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq maqaer, maqjan-eu tsawrhaq deuq maqaer, tiqkawv lof daefkeuq nymr lof-aer daefkeuq luf-eu khoerngae yamq-anr nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer dzoeqdzaq uvlanr-eu baqda mirnae, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq nar, laer nmr caev ni yarkhaq dar-euq mae lawr. Tiqtiv-aer keuv ngaejawr, heuzir yamq-anr khawf ni-aq, Miqyaer-euq mirkhanq maqkeuvle-eu khawf ni-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu jav mae. Aqgeu gar dar nga laer ngeur nar, ba tawq lafkhoer nyaef ur taq-euq tsawrhaq deuq-anr haw-aer sher. Aqyawfmaf nae sarnar davler-awr nawr mrlaeq jav mrbaq-anr jav-eu baqda mirnae, tawq lafkhoer bi nyaef ur-euq mae. Nar khoernar, aqyawfmaf-anr bae kanlanr gar yadaq-eu tawr ni khaeq-eu khav-euq tiqtiv-anr keuvle nga nae. Aerkhawf, Kalizaq deuq nymq-mr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr, yawtsaq yawdawr mr mr-aer daef gar nae, yaeqbawq saerlu-anr bi janr-eu, tawq-anr bi nyaef anr-eu laq, bi khaeq bi khav-eu laq, khoerjeq jeq laf laer daeqlaef naeq-awr nae bi janr-eu laq, heulof gar yadaq-eu tsawrhaq deuq aqgeu maqkaq guiqlanq huiq-eu mae laer mae lawr. Nymq-mr aqduimaf-euq Kalizaq, taiq mirkhanq jawrluf-eu Kalizaq deuq lawnmr-aq teunav nav-aer maqsiq duq lar. Mar mirkhanq jawrluf-eu Kalizaq deuq-anr khawf ni-aq teunav nav-aer maqsiq duq lar. Aerkhawf, aqdui ha sharnoeq-eu sher nymq-mr, lar-eu mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq, Yeqsur-anr jan-eu, Yeqsur-anr ghoe-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-euq nymr aqyawfmaf nae, aqcawq nae bi taedov-awr, aqyawfmaf-euq nymr yawmuiq-aer tsovtaq-aer jawr khawf ni-aq bi pyav ir pyav-aer bi taedov-aer, tiqtsanr nae bi taejawr ler-eu, mirtsaq zeur zeur-aer, yawqha mirtsaq jav-eu yawqha cawq bae bifnaeq-awr, yawqha mirtsaq-aer yawqha paw jawr, aqcawq mirtsaq-aer bae zeur zeur-aer ya paw jawr ya-eu teu khaeq-eu khav gar yadaq-eu laer mae. Aqjeq baqda mirnae yadaq nga nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr pi-awr nae Yeqsur-anr jan-eu baqda mirnae yadaq-eu, tov-aer ghae-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Daq nya-eu or nya-eu, daq peuq or peuq-awr, daq coer or coer-eu, kamq nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq lawr. Mqtav mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir pyeuf mae laer marjawv ni boftaq mae de. Tiqjeq maqngeur, heuzir yamq-anr ya khaeq ya khav-eu gar yadaq-eu khawf ni-aq, aqkar karzir keuvle nar, aqkar maeqhu paw keuvle nar, aqduimaf-anr of-eu jeqbir zawrduir maqaer muiq-eu jeqbir jav mae. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20 laer boftaq mae de. Nawmaf yawlaeq mr-euq baqdanae aqcawq diqlar gar yadaq-eu khoer-aq, aqjeq guiqlanq baw nmr. Aerkhawf, nawmaf tsaq-eu jeq-anr mr-eu baqdanae aqcawq khaeqlar khavlar gar yadaq, aqcawq khaeqlar khavlar gar daq dzeur or dzeur nar, nawmaf-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Yawhaiq jeq mr, yawlaeq jeq mr, yawbanq jeq mr-eu baqda mirnae aqcawq aqdui ha-anr diqlar-eu khoer aqjeq guiqlanq pyeuf-a laer nga. Tiqjeq guiqlanq maqpyeuf-a. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqbaw, Miqyaer lafkhoer jan-eu, Miqyaer lafkhoer jawr-eu baqda mirnae aqcawq khaeqlar khavlar nar guiqlanq pyeuf mae jer. Khoer aqgeu jeq pyeuf nga uqshoe Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer boftaq gar gawr bae gui khofler nar, mqtav mirkhanq maqngeur nar Miqyaer mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu mae. Nar, 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer nar, marjawv ni aqdui ha-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu. 1 Beqtuvluv sanqbof yawnyir 20 lafkhoer, mrbanq-eu baqda mirnae aqcawq aqdui ha-anr bae yarkhaq dar lar-eu, yarkhaq dar gar yadaq-eu khoer aqgeu jeq guiqlanq pyeuf-a laer nga. Tiqjeq guiqlanq maqpyeuf-a. Aerkhawf ni-aq, tiqjeq maqmr laeq-eu gar yawtsaq yawdawr lafkhoer-anr aqdui ha daef daef jawrgar aqcawq khaeqlar khavlar-eu, aqdui ha yadaq khoer-aq guiqlanq baw mae laer nga. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr aqdui ha yashar noeqpaq-aer ghae mae de. Tawq-eu lafkhoer ya urler, tawq-eu lafkhoer yadaq ler-eu, Miqyaer-euq garkawv ngaeq-eu baqda mirnae tawq-eu lafkhoer ya urler-euq guiqlanq pyeuf mae-aq, teu guiqlanq pyeuf mae. Aerkhawf, maqmuiq maqjaq-eu dzoeqdzaq uvlanr-eu zanr nae mrlaeq lavca-eu, aqcawq-eu myawq-anr bae khoeq geuf-ir, aqcawq-eu myawq-anr bae lavcawv-ir, lawr, yaeqbawq saerlu-anr aqcawq-anr diq-eu khof-ir, maqmuiq maqjaq-eu jav ghaq javlur heulof-aer gaq gaq-aer shuv dawr daqnoeq nae binyaef za, tawq lafkhoer ya urler-euq aqjeq guiqlanq pyeuf-a. Tawq lafkhoer urler gar nae, tawq lafkhoer urler-eu nyiq ghaq jawr-eu mae. Yawdoer jeq ur mr-awr nae urler-euq hawr nae, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae urler-euq tawq lafkhoer-aq tiqkawv lof-aer jawr-eu nga. Aerkhawf, tiq ghaq guiqlanq maqza, tiq ghaq guiqlanq za-eu aqjeq baqda mirnae nga. Teu-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer daq-eu baqda mirnae guiqlanq za-euq mae laer aer dawqtsuif pyeuf ma de. Aerkhawf, tawq lafkhoer urler-awr nae yaeqbawq saerlu mrler-eu deuq nar beu maqngeur nga nae, aqyawf yawlaeq yawf ya tawvler-euq baqda mirnae tiqjeq maeqhu paw guiqlanq pyeuf-eu laer tiqjeq mqpar jav nga lawr. Khoertaef-aer maqngeur-eu lawr. Aqdui-aq Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae, aqcawq lof-aer jaqmyawf maershuir maqshuir nya-aer, smrmuiq maqmuiq lar nya ni, irshaq shaqshaq-aer dzanqtaeq or taeq or taeq-aer lawr, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr dawr daef daef-aer jawr-eu, khoer guiqlanq pyeuf mae jer. Aqgar mawrlar nga-aer nar, Laqzaqlur hawr nae-eu, Laqzaqlur hawr nae smrmuiq smrbaw yawqha nya-anr garkawv hawler sher nawr, Laqzaqlur-aq dzeurlaf ngae ngaeq dzeur yaf-eu lof-aer, aqyawf-aq yawshuif yawdawr lafkhoer daef nga. Irshaq arnavni shaq khawf ni-aq, nar-eu gawr-aq jeq jav khawf ni-aq, jaqmyawf maeq myawf, aqcawq myawf maqkhoeq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer khawf ni maqdaeq, maqnoeqcoeq lawr, smrmuiq smrbaw-awr dawqdoer tiqjeq maqngaeq aqyawf nar, lawr, yawtsaq yawdawr lafkhoer tov daef-awr aqyawf shir-euq tiqnan keuvle ngaejawr, sarlaevni ghae-eu Aqbyaqhaq-anr bawrkhanr bae ya jawrler-euq mae. Aerkhawf, smrmuiq smrbaw ghaq nar lawr, mirtsaq tawq ghawr khoertav aqcawq-anr myawf dzaq shir dzaq, aqcawq-anr kawv dzaq, smrmuiq smrbaw baqda mirnae yaeqbawq saerlu-aer aqcawq myawf lurgeuf-eu jav-eu durlar-awr nae, aqcawq-anr yawkhav-aer haw teq haw teq-aer daef, Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer-awq maqdaef, Miqyaer-euq zanrdawq khoer jov maqdaef nga laer aqgar mawrlar nga laer ngeur nar, aqdui-aq sharnoeq hawsher nawr aqkuiq cur cur-aer daef-eu gar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq-awr nae daefcaw-eu tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq nar aqkuiq maqcur ghaq lawr. Aerkhawf ni aqyawf-aq aqkuiq cur-eu heugar mawrlar mae lawr. Khoertaef maqngeur, Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer daefdoer lar gar-anr yadaq-eu aqgeu aqmaqkaq lawr, dzeurlar ngae ngar yawzaq-anr ngae khawf ni ngeur ma lawr. Tiqzawq lafkhoer nyiq zanr tawq-awr nae jur jawr nya nmr lawr, nawr Yeqsur jan-eu baqda mirnae lawr, Yeqsur-aq heulof lof daq mae de, aqcawq nae daefdoer gharduq lawr, yaeqbawq saerlu-aer jan gharduq lawr, aqyuif aqnyir aqda aqma khawf ni aqyawf meuq-eu maqcawba naeq mawf ni heulof huiqlar-euq maqnga jir ni lawr. Aerkhawf, aqcawq zaq-anr hawler nar shir nawr, arlof sanqbof dzawr ngae yamq-anr nae, lof tiq lof nya laq, lof keuv lof nya laq laer yawmuiq-aer zeur naeq mae. Aerkhawf, ngaq-anr keuvle nar lawr, lof tiq tiq mawr taef-aer ghaq maqjav. Miqyaer gar mr-eu baqda mirnae, heular Jarlif dzawpoeq lof bifnaeq ma de, nyir-eu de, li-eu de laer khawf ni tiq ghaq maqbif lar, aqyuif aqnyir tiq ghaq maqcawba lar ya lawr. Nawq-eu Miqyaer-aq nawr bi cawba-awq laer aqyawfmaf nuinoeq lafkhoer tov jav-eu baqda mirnae, heulof heughaq maqnga jir ni. Jarlif lafkhoer aertaq aer-eu nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr baqda mirnae aqcawq nae haw teq gar, haw doer gar, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer janlar gar yadaq-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq guiqlanq pyeuf-eu mae laer aertaq mae lawr de. Khoertaef maqngeur, Kalizaq tiq ghaq navnav jawr mae siq lawr. Yawqha Kalizaq pyeuf-eu khoer, arduq artiv gor davler paq-aer ghae khoer Kalizaq pyeuf-a laer aqcawq nae siqnya baqda mirnae, aqyawf khoertav jawr-eu deuq aqyawf mae maqbi gor davler ni, heulof-aer dzmq naq taq-awr nae lav naq taq-awr nae bi jav-awq jawr mae. Tiq ghaq tiq nar nar, Kalizaq pyeuf-eu baqda mirnae nuiduq nuiza nae bi taedov-eu khawf ni jawr mae. Yawtsaq yawdawr lafkhoer-anr kamq coer, aqcawq nae khaeqlar khavlar baqda mirnae kamq coer or coer-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae jer. Khoertaef maqngeur, tiq ghaq navnav hawqdzar maqdzaq ni yadzanq-eu khawf ni baw nga. Aqjeq baqda mirnae aer nga nar, guiqlanq dawqmaeq-eu gar can-eu baqda mirnae lawr, hawqdzaq hawqdzanq dzanq-aer yacan-eu lawr, hawqmaeq-eu khawf ni aqcawq maqbi dzaq maqbi dawr naeqlaf-eu, Kalizaq pyeuf-eu baqda mirnae aqcawq maqcawba naeqlaf-eu, heulof-aer yadzanq-eu tsawrhaq khawf ni-aq guiqlanq huiq-eu mae laer aer dawqtsuif pyeuf-eu mae de. Teu nar, khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu lawr, khaeq-eu khav-eu aertaq ghawqmya jeq ghaqpyawq jav gar aer dawqtsuif pyeuf-eu mae. Naqbar tiq, cawq maqcawq naeqlaf. Naqbar nyiq, cawba jeq maqbi jav. Naqbar smr nar arcuiv par khav dzaeq ler nga nae pu nae bi taedov laf. Naqbar oeq nar par khav dzaeq nga nae tawq lafkhoer kalanr taq-aer jawr. Naqbar ngaq nar par khav dzaeq nga siq-eu navmaqtser gui jeq nga. Lawr, uqduq tawv, uqduq yur naeqlaf-eu, shir gar yadaq-eu lawr, diq-eu khof khav-eu gar yadaq-eu, khoerdeuq nar khoer khoer tiqtiv pyeuf mae lawr. Heugar Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq nar, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqda mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef daef jawr-eu baqda mirnae, khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu aqgeu aqmaqkaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae jer. Aqcawq-anr jaqmyawf maershuir maqshuir ni lawr, lawr armaf maqlan ni jaqmyawf myawf ma laer noeqtaq nga lawr. Aerkhawf ni-a tiq ghaq jawr nga ngar maqmyawf laer lawr. Teu maqmyawf-eu baqda mirnae, oeq ghaq ngaq khoer armaf khoermaf heughaq bae yaeqbawq saerlu-aer janr-aer mae. Taedov nar taedov aqgeu jeq yawlaeq mr nga laer, yawlaeq daeqlaeq naeq-aer nae aqyawf bae bi daq ni gharduq lawr heulof-aer jan-eu, heulof-aer ghae gar-eu yadaq-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq guiqlanq huiq-eu mae jer. Ngar baqkaq tiq yawqjawr yawq nar ngar dawqmawq dawq oer yawkhav maqja lawr. Aerkhawf nymr caev-aq dawqmawq dawq oer ja mawf nya. Lafnoer ngaq noer lawr, lafnoer ngaq noer jawr nga jeq lawr, aqyawfmaf dzeurlaf ngae-aq heulof-aer maqkar jeq laf ma heu de. Aqcawq nae dawqmawq dawq oer ja taq garkawv-anr tafler nga nae aqdirmar nar Miqyaer bae ngae lof bae nga lawr. Lafnoer ngaq noer khoer Aqdir aqma nar lafma noer heugar dawqpae jav jeq laer lawr laer lafma heu noer lawr lor jav jeq. Nar tiqnan keuvle ngae jawr, aqcawq myawq smrkhoeq khoeq-eu laer lafnoer-eu deuq lawr tsuvtaeq ler-eu laer ghae nga jeq lawr. Lafnoer-eu deuq tsuvtaeq ler, aqcawq myawq bae khoeq-eu laer tsuvtaeq ler-eu laer ghae nga jeq nar, lafma heu nar beu, aqjeq lawr aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu baqda mirnae, khaqdzaeq-eu baqda mirnae lawr, aqceuq ghaq-anr dzaeq-eu baqda mirnae aernaeq nga lawr. Or, aqnyir bawqbawq deuq-or, aqduimaf aqcawq myawq khoeq-eu maqgeur-a de maqtsaq-a de. Aqcawq myawq khoeq-eu nar khawf ni-a maqmuiq maqja jeq mr-eu baqda mirnae lawr, nymr Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf-eu Miqyaer teughaq khanqsaer maqza gha laer, aqduimaf smrkhoeq maqkhoeq ni daef-awq laer aernaeq ngae jawr, teu lafnoer oeq noer teu nuima paer-eu jeq nar, lafnoer oeq noer teu nuima paer-eu baqda mirnae, lafma heu-anr bae tae byov-aq jeq lawr, garmanr kaq gar jawr laer tae baqda mirnae, nymr laf lawr aqdui ha lafnoer haw ngae maqdi yar lawr le. Lawr yawqnoer yawqnar beu-eu gar gaqkar tsof nga nae, lafma jir-eu gar tsof paq-aer ghae jeq, bav yawqgar yawq tae dzaeq-awr nae nawq-awr ghae naeq-eu baqda mirnae, aqduimaf lafma noer-eu lof tsof-aq jeq lawr. Heu nar beu, aqcawq nae dawqmawq dawq oer janaeq laf-eu gar garkawv-anr tafler nga nae, nar lafma heu nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr, aqyawf tiq ghaq taef-aer lor jav-eu baqda mirnae, ghaq-anr dzaeq baqda mirnae, yawmuiq yawcar laer aer-eu lawr-aq, laer janr nga nae aqduimaf lawr, lafma laer janr nga nae, yawmuiq yawcar laer nar ma, aqyawf yawshuif yawdawr yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu baqda mirnae laer janr nga nae, heulof-aer gar za laer aer nga lawr. Heu nar beu dawqmawq dawq oer garkawv-anr tafler nga nae, aqjeq laer khawf ni nymrcif ngar ghaq bif mawf-eu deuq nar, uqshoe Jarlif guidzeur yaf lof-aer yawtsaq yawdawr lafkhoer yadaq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, yawtsaq yawdawr baqda mirnae khaeq-eu khav-eu gar lawr, aqcawq nae diq-eu khov-eu gar, tawq-anr ka lanr-eu gar, yaeqbawq saerlu-anr janr-eu gar yadaq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq guiqlanq huiq-awq jeq. Kalizaq-eu maeqjeq maeqkawv mq-eu nar aqgeu jeq jav-eu laer, yawtsaq yawdawr mr-eu baqda mirnae aqcawq diq-a nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aqsurghaq jav nga. Yeqsur Kali-euq khaqmae nae maeqdov laf-euq dawq jav-eu taef mae. Baqkaqtiv tsawrhaq deuq nar ma, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar mqbi keuvle ni gharduq aqcawq mrjeq mr lawr taq-aer dawq nar beu, kar-eu meuq tav liq-euq tawv liq-euq tav tav, aqcawq meuq-eu bae aqduimaf meuq-eu bae dawq dae gha-ir nar, meuqzaq deuq aqjeq mr nga laer hawhaw-aer ya mr caw-a jeq lawr, meuqzaq deuq smrkhoeq khoeq nar aqdui ya-eu ya khoeq caw gar-aer keuv nga nae, mirtsaq tanqkhawr khoertav aqduimaf-anr bae tov-aer maqbae naeqlaf Miqyaer-aq. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, haiq mr-eu mirtsaq-euq siq-anr yajawr ngae jawr Kalizaq-anr yawceuf ceuf-eu laer daefjeq daefkawv aqcawq-anr maqbi durni bidaef naeqlaf-euq mae. Khoer aqgeu jeq nga, yawtsaq yawdawr jeq-anr mrni, arpyar heu daqtaq-awr nae aqdui ha yadaef yajawr-euq gar aer-eu dawq tsuif pyeuf-eu mae de. Mirtsaq tanqkhawr khoertav lawr nar maqngeur-a. Myawf dzaq yamq saqlar ngar myawf ma, shuir dzaq yamq saqlar nar ngar shuir ma, khoeq dzaq yamq saqlar nar ngar khoeq ma, diq yamq saqlar nar-awq ngar diq ma, jaqmyawf myawf yamq saqlar nar-awq ngar myawf ma laer arpyar daqtaq-awr nae aqyawf ha daefluf-eu mae. Yawqha-anr bimuiq yawqha-anr bi panlar ni gharduq. Aerkhawf Kalizaq deuq nar, yawqha-anr muiq yawqha-anr panmq-eu mqtav mirkhanq-anr Miqyaer khanqsaer jav ni gharduq, Miqyaer khanqsaer za ni gharduq laer yawtsaq yawdawr jeq-anr ngar nyaef zif taq-awr nae, ngar nyaef zif taq-awr nae ngar daef ma laer arpyar daqtaq-awr nae yadaef-eu baqda mirnae. Teumirnae mirtsaq tanqkhawr khoertav daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer-euq tsawrhaq daefjeq daefkawv teughaq dawr naq-aer jav-eu mae. Maqtsaq maqdzoer ler nya lafkhoer jav-eu mae laer aer dawq tsuif ma ni. Aerkhawf tiqjeq maqngeur, Miqyaer-euq aerdawq mrcaw-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, khaeq-eu khav-eu jeq za nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq mae lawr. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq 2 Tersaqlorni 2 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 4-anr nae 5, 2 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 4-anr nae 5 laer boftaq mae de. Khoermirnae Miqyaer-euq Kalizaq armur deuq maeqshi, nawmaf garkawv ngamaf khaeq, ngamaf khanqsaer jaev-eu ma. Nawmaf yadaq luf-eu khaeq-eu khav-eu jeq hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq dawqtawvluf-anr nawmaf daq dzeur or dzeur-euq lafkhoer, nawmaf janluf-eu garkawv ngamaf khanqsaer jaev-euq ma. Miqyaer-aq dawrcoeni yarkhaq dar-awr, nawmaf khoerlof-aer yadaq-eu baqdanae, Miqyaer-aq dawrcoeni yarkhaq dar-awr, nawmaf khoerlof-aer yadaq-eu baqdanae, aqyawf-euq mirkhanq, aqyawf-euq mirkhanq-anr geur-eu ni tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, nawmaf daqluf-eu khoer sarkir pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuflarni nawmaf daqluf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv baqda mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu baqda mirnae, Kalizaq pyeuf-awr Kalizaq daefjeq daefkawv lof-aer Kalizaq daef-eu baqda mirnae, aqcawq nae khaeqlar kharlar gar yadaq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, nawr daq nya-eu or nya-eu khoer-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq-anr tsawrhaq pyeuflar mae laer nga. Maqdaq coer, maqkamq coer, maqor coer nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq maqngeur-a laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. 2 Tersaqlorni, 2 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 4-anr nae 5 lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Teubaqda mirnae ghaqkhaer Pawrluv jirni gawr Tersaqlorni Kalizaq deuq aqyawfmaf nuijan lafkhoer aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nae Pawrluv nae maeq-awr janlar-euq tsawrhaq deuq khaeq-eu khav-eu gar daq coer or coer gar yamawr ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv jirni khanqsaer za mir-a jeq. aqcawq-anr maeqja baja-aer ghaq bif bif can-ir maqnga. Nawmaf khoerlof daq coer, nawmaf khoerlof-aer or coer-a de laer, nawmaf jir ni gar jawr-eu Kalizaq deuq jir ni damq coer-awq, or coer-awq, kamq coer-awq laer ghaq bif bif can-anr ma laer maeq-eu baqda mirnae, nawmaf gar baqda mirnae ngar khawf ni-aq khanqsaer jaev-aer can ma de laer. Aerkhawf ni-aq aqgeu jeq par pyeuf nga laer ngeur nar, lawr, aerkhawf maqngeur lawr. Yawnyir 5 lafkhoer aqgeu jeq laer par ngaeqkeuv nga laer ngeur nar, nawmaf tov-aer damq coer, nawmaf tov-aer kamq coer, nawmaf tov-aer or coer-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Kalizaq deuq-or, Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae yawtsaq yawdawr lafkhoer mr-a taq tiqjeq guiqlanq maqpyeuf nga laer noeq noeq-aer ghaq baq baq baq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq iqnan noeqpov noeqpar mr-awq de. Aqcawq jaqmyawf myawf-eu lof-aer ngar maqya myawf-eu, aqcawq-anr beu smrmuiq muiq-ar ngar jaqmyawf myawf-eu baqda mirnae, ngar beu yawqnan nan tsawrshaq shaq-eu, aqcawq smrkhoeq khoeq-eu lof-aer aqdui ha khoeq-eu, maqkhoeq ni daef-eu baqda mirnae, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq beu aqsher nawr tiqnan saer tiqnan muiqdav larluf ngar-iq, tiqghaq navnav-anr dzaeq Miqyaer-euq, Miqyaer-euq pyur damq-awq par khoeq-eu jawrgar siq Kalizaq tiqdeuq navnav nar ma. Aqcawq yawqkhanq yawqmir-aq-awr nae damq-anr laf-eu pyur damq khawf ni-aq khoeq ghoeq khoeq ghoeq-ar, arlawr lo tiqgaq tiqgar navnav nar, mirtsaq khawf ni javlov khawf ni yawmuiq muiq-aer daef, yawmuiq muiq-aer zeur zeur jawr nya. Khoerlof-aer mirtsaq yawmyaq jav-awr nae lo yawmyaq jawr-eu tsawrhaq deuq aqcawq pyur khoeq geuf-a laer aermawf-eu maqngeur de. Lawr, aer-eu ghaq tiqghaq navnav jawr-eu baw-awr laer noeq nae aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Heulof khaqngeur, nar kalizaq mur lafkhoer buqjeq buqcawr bi geuf-awr nae bi hawsav ma laer ghae khawf ni-aq, tiqghaq navnav khoeq geuf-awq par jawr-a siq jer. Khoer yur yur-aer, mar byav daq-ir-awq ni-aq par jawr-a siq jer nar, lawr, aqcawq-anr mae ngaq naeq par naeq-awr nae, maqbif khof ni bi caev bif-awr aqyawf-anr mr dar maqngeur de laer-awq aer-eu jawr mae jer nar, Miqyaer pyur damq yur yur yaeqbawq saerlu-aer lawr. Tov-aer daef-eu baqda mirnae janrnya-eu tsawrhaq deuq beu ghoer smrmuiq muiqdav nga-iq, ngaq ha beu jeq maqjanr nya nya-iq, jeq maqghae nya-iq, irshaq shaq-aer mya-iq, yaeqbawq saerlu-aer tov noeqdoer noeqdoer taqjawr laer mawf tsuif le. Maqsiq maqdawr tsawrhaq deuq-aq smrmuiq ngaeq-aer muiqdav lar. Jar-iq lafkhoer ni tov boftaq mae. Jaceuq sanqbof lafkhoer maqaer, yawbav sanqbof lafkhoer maqaer, dawqdaq sanqbof lafkhoer maqaer lawr. Miqyaer, lawr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq, de, smrmuiq muiqdav lar gar nawr maerjuir taq juir laer nga. Nawr maerjuir juir ler taef khawf nae iqbax mr jeq pyeuf-a laer marjawv ni boftaq-euq teu baqda mirnae, maerjuir juir juir-aer iqbax mr caw taqpar pyeuf de. Yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-awq. Lawr, taq-aer dawq nar beu, ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน laer dawqdaq jav nga. Yawshuif yawdawr tsawrhaq deuq-aq dzaq-eu maqjir-a jer. Aerkhawf yawngof ngof ngof-aer maqsiq maqdawr ni, myawfdzaq shuirzaq tsawrhaq deuq nar, dzaq-eu maqlof ni, dzaq-eu hawmaeq shufshuf-aer lawr, maef-eu shufshuf-aer yadaq mae laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar, yawshuif yawdawr deuq nar tiqnan saer tiqnan javmyaq lar-eu baqda mirnae, aerkhawf maqsiq maqdawr tsawrhaq deuq nar tiqpov taef dmq laer javmyaq lar-awr, jav-awq khoer tiqnan saer tiqnan luiqluiq luiqluiq-aer ir byov jir mae jer. Yawqmyanr maqdzaq daef nya laer mawf tsuif nga lawr. Teumirnae, kalizaq deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov daef-eu baqda mirnae, kalizaq-anr, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae, khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu laer aer-awq ngeur-iq lawr. Maqngeur nar khawf ni-aq, yaeqbawq saerlu-aer aqcawq nae janrlar gar yadaq-eu laer khawf ni ngeur-iq, guiqlanq pyeuf-eu mae jer. Uqshoe nyiq Gawrliqtu sanqbof, nyiq Tersaqlorni sanqbof lafkhoer aer keuv nar, kamq coer or coer daq coer-eu tsawrhaq deuq aqgeu maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu larni, Miqyaer-euq mirkhanq-eu tsawrhaq-anr geurni, aqdui ha pyeuflar luf mae laer ghaq teujeq-aer bifnaeq laf nga de. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Maqkuv sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 30 lafkhoer, Maqkuv sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 30 lafkhoer laer boftaq mae de. Nymq-mr daefluf-eu heuzir lafkhoer, nymr, maernmr, dmrma, aqma, aqbur, aqli, myawqganq yarganq, myawqdanq yardanq heudeuq tiq yar bymr par za khof taef-a. Khoer naeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr khawf ni-aq yadaq taef-a. Aqkar karzir lafkhoer uqmaf maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za taef-a. Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Heu maeqhu aqgeu jeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, Maqkuv sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 30-euq maeqhu aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, zaqguq guq-eu smrmuiq smrbaw tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae aqjox janr-eu nae mqtav mirkhanq ngar yale nmr laer narhaq lar-euq mae. Yeqsur Kali aer-eu, Nawr maqmr jir-eu tiqjeq jav nga siq. Miqyaer-euq zanrdawq khoer nawr mr jir-eu nga. Aerkhawf nawr maqmr jir-eu tiqjeq jav nga siq. Khoer-aq, nawr jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, nermyawf ni lawr, tiqjeq maqjav ni ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq, ngaq-euq zaqlanr geuflar-awq. Khoertav nar, Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq mirkhanq nawr zanya taef-a laer aer ngae tiqjawr, smrmuiq smrbaw zaqguq heughaq aqyawf noeqshaq lar-awr, aqyawf pyurshuir myawqganq yawmyaq-aer jav-awr nae maqbi dzae nya baqda mirnae aqyawf nyoeq khoer ni ghof-ir-eu mae. Nar khoerngae yamq-anr lawr, Yeqsur par maeqnaeq-euq mae nar, smrmuiq smrbaw deuq mqtav mirkhanq-anr davler-eu khoer-aq, lawtaw aqghawq lafnaq-anr bae urler-eu khawf ni par ghawq dzaeq-a siq laer lawr. Lawtaw aqghawq khoerganr bae urler-eu khoer-aq, aqjeq par aer-a da, luvkeq mr laer kur nga lawr, aqghawq lafnaq laer lawr. Lawtaw aqghawq lafnaq-anr bae urler-eu khoer-aq, yawawq awqdzaeq-a jer, aqgeujeq awqdzaeq, aqgeujeq navmaqtser awqdzaeq-a laer ngeur nar, smrmuiq smrbaw deuq mqtav mirkhanq urler-eu navmaqtser, lawtaw aqghawq lafnaq-anr bae urler-eu khoer awqdzaeq mae laer nga. Tov-aer ma-iq aqsur ghaq buq-eu jeq za nmr laer zaqlanr tiq ghaq narhaq ngae ni jawr, Yeqsur Kali aer-eu Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav, Miqyaer janr nya taef-a. Nar, Beqtuvluv nae Yeqsur Kali-anr narhaq nga, Or, tov-aer ma-iq, Yeqsur Kali-or, ngaq-euq saqlaq-or, ngamaf lawr, ngamaf aqgeujeq za la? Smrmuiq smrbaw-awr ghaq maqbyaerdzae ni ghof-aer nya ngar, maqbyaerdzae nya baqda mirnae ghof-aer nga. Ngamaf yawqjeq navluf-anr byaer nya-eu, yawqha-euq aqgeujeq-a jer, nymr, maernmr, dmrma, aqma, aqbur, aqli, myawqganq, myawqdanq, yardanq dawqtawvluf byaer nya-euq teu ngamaf-anr aqgeujeq of la laer narhaq ngae ni jawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ni jawr, nawq nae khar smq-ir-eu yawqjeq navluf khoer-aq, nawr-eu zakhof jir taef-a laer aer-eu mae lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur, nawr-eu zakhof-eu taef maqngeur, khaeq-eu khav-eu jeq-awq par keuvle-a siq laer par aer mae nar, lawr, khaeq-eu khav khawf ni-a yadaq-a siq. Khoertav nar, aqkar kar zir-anr keuvle nar, aqtser bymr aqyar bymr zakhof mae laer Yeqsur Kali nae maeqtaq dawq jav mae. Teumirnae nymrcif ngar ngaeqbaw-eu Kalizaq deuq-or, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-awq. Yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-aer teu nar, cae-eu jeq javlar mae, nuima lafkhoer shaqzanq naq-eu jeq javlar mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, aqdui ha aqcawq daef lof-aer maqdaef nya-eu baqda mirnae, jiryaef maqbeur tsawrhaq lof-aer ngar khawf ni daefmawf nga, nuima-anr tmq lar nga, shiqshaq jir-anr tmq lar nga. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq taqjanr laer aer-eu mae. Arduq artiv khaeq-eu khav gar yadaq-eu teu nar, nuima lafkhoer-anr nae khaeq-eu khav gar yadaq-eu arduq artiv yawbae tiqtiv, nyiq tiv tiqtiv-anr keuvle ngae ni jawr, yawqha-euq maernmr cawq, yawqha-euq yaqnyir deuq lawr, mrjeq mrkawv, daefyaef daefkawv, aqyawfmaf daef lof-aer aqdui ha maqdaef nya-eu laer gar aer-eu dawqtsuif ma de. Khoer baqda mirnae aqcawq yaeqbawq saerlu-aer ngaeqlar hawdoer lar, aqduimaf aqcawq-anr maqdur nga laer yaeqbawq-aer aerlar heulof-aer gar yadaq-eu smq tiv tiqtiv-anr keuvle ngae ni jawr, Miqyaer-euq gar mr gar lekeuv nar, aqcawq nae daefdoer lar gar yadaq. Khoertaef-aer maqngeur, aqcawq nae nyaef-awr tawq-anr khawf ni dawv tiqghaq navnav saef daef gar-eu yadaq-eu, khoerlof-aer gar kamq coer-eu tsawrhaq gui-eu maqkaq, kamq-eu tsawrhaq gui-eu maqkaq, damq-eu tsawrhaq gui-eu maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuf-awr, tiqnan aqkar kar zir keuvle ngae ni jawr, Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu lof-aer, lawr, Miqyaer-euq mirkhanq za-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aer mae ni. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ni jawr, nawr hawr nae ngar aqgeu jeq-anr myavnuiv hawtsov taq-awr nae daefle. Heuzir-anr taef-aer myavnuiv hawtsov taq-awr nae daef lawnmr-aq, nawr yawtsaq yawdawr lafkhoer maqdaef nya. Aerkhawf, aqkar kar zir-euq gharduq laer noeqtsov taq-awr nae daef nar, heuzir lafkhoer khaeq-eu khav-eu geujeq yadaq khawf ni ngeur-iq, ngar yawsuir dawrdawr-aer, ngar yawtsaq dawrdawr-aer, Miqyaer-euq garkanr, Miqyaer lafkhoer ngar daef ma laer noeqtsov taq-awr nae yadaef mae. Nawr Miqyaer gar mr-eu, garma kar tiv-anr keuvler khawf ni-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yangaeq yatmr-eu mae, yawtsaq yawdawr lafkhoer yamr yashar-eu mae. Saqlaq-anr tiv-anr keuvler khawf ni-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer-euq dawq jov nya nga laer yamaeq yatsov-awr, dzoeqdzaq uvlanr dawqtawvluf heulof-aer yabi le-eu mae. Miqyaer nuima tsaqni, lawr, kalizaq deuq povlar parlarni, Miqyaer, kalizaq deuq huiqlar manrlarni, lawr, kalizaq deuq mawrdo daq mr nae Miqyaer gar mrnya larni gharduq laer, saqlaq deuq maqaer, garma kar deuq maqaer, heulof-aer dov mae lawr, ghaqpyawq taq-awr nae yamr davle-euq mae. Tov-aer laer maqngeur nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef ma laer teu, garmanr yawkhav-aer kaq-ir-eu mae. Aer dawqtsuif mae pyeuf ma de. Nymrcif ghaq bifmawf mir-a, heugar arsaq saqler keuv-ar nga lawr. Lafhuv taq nae haw-eu kov-aq nga de. Nymrcif nar khawf ni-aq, guiqlanq heuma gar uvlar ur taq-eu yawqghaq nav khoertav lawr. Ngar jawrnan ngae mir ไลฟ์สด ma laer noeq khoer jawrnan ngae nan nar, jeq mawrdo maqsar maqsar ghae nya lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur khawf ni-aq, khoerngae mir mqyaer yaer yaer mqjeq jeq jeq-aer lafnyir paw tov ghae la miqdzaq tiqpov navnav tsawq mi laer ghae-aer jav baqda mirnae, lawr, jawrnan ngae mir ma ไลฟ์สด laer maqya janr-aq lawr. Teumirnae nymrcif-aq jawrnan nyiq ngae mir-anr ไลฟ์สด laer janr ma de. Navni shawqcif nar, laer-awr taef caqkur-ir garkawv-anr tafler nga nae lawr, nar beu Facebook paw ไลฟ์สด dav nga. Heugar hawlar-eu yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvluf-ur de. Heugar hawluf-eu yawqghaq nav khoertav guiqlanq zaza-aer daef davlef luf-ur laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Ngaq-euq รายการ jeq รายการ pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้, marjawv ni ghae-eu kalizaq-euq daefjeq daefkawv lawr, marjawv ni ghae-eu kalizaq-euq daefzir, marjawv ni ghae-eu kalizaq-euq mrjeq mrkawv lawr, heu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu ma. Mrcif nar, yaef deuv tiq deuv khawvlar nga. Aqjeq-eu arkawv pyeuf nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer nyaefzif taq-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqdui ha daef-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Jeq baqda mirnae nga nar, khoerlof-aer daef-eu gar nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq tsawrhaq gui-aq maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr of-eu, Miqyaer-euq mirkhanq yawr-eu gharduq jeqbir pyeuf mae laer aertaq-euq mae lawr. Teumirnae kalizaq deuq-or, marjawv ni ghae-eu kalizaq deuq nar, mirkhanqzaq deuq naeq-aer daef taf nya-eu kalizaq deuq maqngeur de. Mirkhanq naeq-aer daefdzoer nya-eu kalizaq deuq maqngeur. Marjawv ni ghae-eu kalizaq deuq nar, Miqyaer-euq maqjan tsawrhaq deuq nae khaeq-eu khav-eu gar, Miqyaer-euq maqjan tsawrhaq deuq nae hawteq gar, Miqyaer-euq maqjan tsawrhaq deuq naeq-aer maqgawf ler nyani daef-eu tsawrhaq yapyeuf mae laer aermawf tsuif ma. Nar teu nar beu Jarlif lafkhoer marjawv ni panmaeq-eu baqda mirnae heulof-aer ngaeq-eu tmr ma de. Aqduimaf yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu baqda mirnae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer janrlar nar, damq-awq, kamq-awq, orcoer-awq laer ma. Aqjeq baqda mirnae nga, khoerlof-aer janr khoerlof-aer orcoer nar, guiqlanq keuv-eu tsawrhaq pyeuf mae. Guiqlanq khoer aqgeu jeq nga nar, Miqyaer-euq mirkhanq lawr, aqkar karzir khoer aqdui ha-anr of-eu mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Heugar yahawluf-eu yawqghaq nar khoertav, haiq meur-eu nargawr-eu kawqbif nargawr nae yabuq yalaw yawr. Zaqmuiq jawrsar dov lafkhoer, yawqha zawq nae yawqha lmrboq ni, yawqha-eu aqli aqbur naeq-aer lmrboq ni daefdav lef luf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer, arsiq saq ma de. บ๊ายบายครับ